তুমারে কতদিন কইলাম আমার লক্কান লইতায় না, কে হুনে কার কথা? আমি একটা জিনিস বুঝলাম না, আমি তুমার লক্কান লইলে সমস্যা কিতা? সমস্যা কুনতা নাই, তুমি কিতা আমারে বিশ্বাস করো না নি? বিশ্বাস করি তো, 100র 100 বিশ্বাস করি। তবে আমার একখান কথা কও চাইন, এখন তুমি কই যাইতায়? আমরার ফুড়ি যে রুবি, রুবির একখান বিয়ার মাত আনছে নানি ঘটকে, অউ দামান্দর খুজ খবর লওয়াত যাইরাম। ও আল্লাহ গো, তে আমি গেলে সমস্যা কিতা? ই কিতা লাগি রুজদারির দিন জানরে কষ্ট দিয়া যাইতায়? ইখন যাওয়াটা লস, না এক ফুটা শরবত খাইতায় পারবায়, না এক ফুটা পানি, না এক ফুটা চা দিবো, কুন্তাউ তো দিতো না, হুক্কা। ওগো, হুনো না। এরে। দূরে যা, হর, হর, দূরে, দূরে হারা, দূরে হারা। কিলা মাতো কেনে তুমি আমার লগে? আমার একমাত্র ফুড়ির দামান দেখাত যাইরায়। আমি না গেলে তো শান্তি পাইতাম না ঘরো থাকিয়া। ও, আমি তুমার লক্কানো আইছি, আমারে লক্কানো নেওগি না। এক সাতাইলে আমার, সারাটা জীবন সাতাইলে, অখনো সাতাইরে, বুঝছি। আয় আমার লগে, ঠিক আছে, তবে ইনো শর্ত আছে একটা। আমি যুদি তোরে মাতাইতে মাতবে, এর আগে যুদি মাতস, তে মনে করিস তোর কোমর আমি হনো ভাঙ্গি ফালাই দিমু, বুঝছস নি? ও আল্লাহ, অউ শর্ত নি? আচ্ছা, ঠিক আছে, আমি মাততাম না, খালি তুমার কান্দা কান্দা বইমু। কাবিন লইয়া কুনু বার্গেটিং করতে না তো, সোনা গয়না লইয়া বার্গেটিং করতে না তো, মাল সামানা লইয়া ইতা মাততে না তো, কুন্তা মাততে না তো, ক। ও আল্লাহ, আমি না মাততাম কেনে? তুমি মুরব্বি থাকতে আমি কুন্তাউ মাততাম। ঠিক আছে, ঠিক আছে, যাইরায়, কিন্তু যুদি কুনু সাউন্ড করো, কুনু শব্দ করো, তে কুটুম বাড়ি বিয়াইর বাড়ি মানতাম না, হনো ফিটিয়া তুমারে লাশ বানাই ফালাই দিমু, বুঝি না তো মদরিছে দিলে পালা করি দেয়। ও সোনার মাই, আমি মাতলে না তুমি আমারে মারতায়, আমি কুনু মাতউ মাততাম না, মুখ আটক, বন্ধ। আটক। দেখো চাই, কুন সময় বারইতো, হি? আর কুন সময় বাজার করতো? বাজার লইয়া আনলে তারা রান্ধিতো, আমরা ইফতার করতাম, ইফতার রেডি করতাম, তার খবরও নাই। দেখো, দেখো, 5টা বাজিতো, 11টা অখনো বাজে। আমি কথা বুঝলাম না। এই, এই মইন, বারইবে নি? মইন! আব্বা। মইন কই? ধরো, কও ফুটে নি, খাব্বা। আল্লাহ, শান্তি করলাম। গলা উলা একেবারে হুকাই গেছিল। ইফতার টাইম অইতো আর ইফতার। বৌমা, তুমি না আমার সর্বনাশ করি দিছো। তুমি করলাটা কিতা? করলাটা কিতা তুমি? হ্যাঁ? দেখউক্কা আব্বা, আপনার মতো রোজাদারর রোজার বুক কাশি আল্লাহ নাই। এই বেটি, আমারে হাজা করি দিছস, আমারে রোজা ভাঙ্গাই দিছস। ও মইন, মইন রে, তোর বউয়ে আমারে রোজা ভাঙ্গাই দিছে, রোজা ভাঙ্গাই দিছে রে, আমার সর্বনাশ করি দিছে রে, আমার সর্বনাশ করি দিছে। হিবাইদি আপনার ফুয়ারে ডাকিয়া কুনু লাভ অইতো না। তাইন ঘরো না, তাইন বারইয়া গেছইন। আর তাইন যাইতে সময় আমারে কইয়া গেছইন, আব্বায় যুদি বেশি উল্টা পাল্টা করইন না নি, তে তানরে খাওয়াই দিও। কিতা কইলে বৌমা? অত পাওয়ার, অত বড় পাওয়ার তারে কে দিল, হি? আমার রোজা ভাঙ্গাইতে তুমারে অর্ডার দিয়া যায় গিয়া। আইজ আউক, আইজ আউক। কিচ্ছু করতে পারতা না। কারণ অইছে কিতা জানইন নি? কারণ তাইন তো আপনার উপরে অতিষ্ঠ, আস্তা গাঁওর মাইনষেও আপনার উপরে অতিষ্ঠ। কিতা কইলে, অতিষ্ঠ? গাঁওর মানুষ অতিষ্ঠ? তুমি তাইন অতিষ্ঠ? আমারে খাওয়াইলিছে এর লাগি। ঠিক আছে। ভাত দেও, ভাত দেও জলদি করি, ভাত দেও অখন। ভাত কই দিতাম, হি? কালকে নু সেহরির সময় আস্তা ডেগ ফুছিয়া ভাত খাইলা, অখন আমি ভাত কই থাকি আইনা দিতাম আপনারে? কিতা কইলে, ভাত নাই? রোজা ভাঙ্গাইছে অউ পানি খাওয়াইবার লাগি নি, হি? জি অয়, অউ পানি খাওয়াইবার লাগি রোজা ভাঙ্গাইছে। জি না, ভাত রান্ধো, ভাত আমি খাইয়া তারপরে বারইমু। যাও। দেখউক্কা আব্বা, ঘরো ভাত নাই। আর আমিও আপনারে অখন রান্ধিয়া বাড়িয়া ভাত দিতে পারতাম না। এক কাম করউক্কা, বাজারো যাউক্কা, দেখবা পর্দা লাগাইল কয়েকটা হোটেল আছে, লেখা হিন্দু হোটেল, অখানো গিয়া হামাইয়া নানি খাইলিবা চাইরটা ভাত। আর আপনার লাখান আরো কিছু মুসলমান দেখবা অনর মাঝে হিন্দুর হোটেলো ভাত খাইছে। কইলা কিতা মা, বৌমা? বৌমা, তুমি কইলা কিতা? আমি একজন মুরব্বি মানুষ অইয়া অখন হিন্দু হোটেলো হামাই। ও, আরেকখান কথা আব্বা, মনো করি কইয়া দেই, আপনার তো আবার মন থাকতো না, ভুলি যাইবা। অউ টুপিখান খুলিয়া গিয়া বাদে হামাইন যেন, টুপির ইজ্জতখান মারইন না যেন। বৌমা, তুমি অত মাত হিকিলাইছো, আগে তো অত মাত মাততা না, ই সাহস তুমি পাইলায় কই? হে, আগে তো তুমি অলা ইলা বেয়াদ্দব আছলায় না, অখন বেয়াদ্দব অইলে কই থাকি? আব্বা, আপনার জ্বালায় জ্বলতে জ্বলতে আংরা অইগেছি। অখন আমি বেয়াদবি করতে বাধ্য অইছি। আচ্ছা আব্বা, ই সেহরির সময় উঠিয়া প্রত্যেক দিন আপনারে কে কয় খাইবার লাগি? আর আস্তা দিনর মাঝে কুনু না কুনু সময় আপনে রোজা ভাঙ্গিলাইন, ই রোজাটারে কিতার লাগি কষ্ট দিরা? বৌমা, তুমি কিন্তু আমার কলিজাত ধরি টান মারি দিলে রে। হুনো, আমি কিন্তু ইচ্ছা করি রোজা ভাঙ্গি নি? যে কুনু একটা কারণো পড়িয়া তারপরে একটা রোজা ভাঙ্গি। ও তো তাই, অখন তুমি আমারে পানি খাওয়াইলায় দুই কথা মাতলাম কইয়া। গতকাল, গতকাল কিতা করলো মইনে? হে, মইনে আমারে জুরে ধরিয়া খাওয়াইলো, রোজা ভাঙ্গাইলো। এই কেন আমার দোষ কিতা কও চাই? আপনারে খাওয়াইতাম না তে কিতা করতাম, হি? আর যুদি 5টা মিনিট লেট করতাম না নি, তে গাছর উপরে উঠিয়া মনে হয় নাচা শুরু করলা অনে। কি জাত অবস্থা শুরু করছইন আপনে? আপনে রোজা রাখিয়া লেফড়ে ফড়ে পাগল অইযাইন। কিতা মাতইন না মাতইন কুন্তা তুকাইয়া পাইন না। তে ই জাত রোজা আপনার রাখার দরকার না। তাইনও কইন রোজা রাখতা না, আমিও কই রোজা রাখতা না। তারপরেও সেহরির সময় উঠিয়া সবার আগে বইতা কই। তুমি কিন্তু মাততে মাততে বেশি মাতিলিরায়, লিমিট ছাড়ি যায় কিন্তু। এরে হুনো, একখান কথা কইয়া রাখি, আমার যতটা রোজা ভাঙ্গা অইছে, তুমি যেন ভাঙ্গাইয়া লওয়াইছো, ইগুন্তর দায় দায়িত্ব আল্লায় দেখরা। আমি তুমার তানর উপরে আমি ফালাইমু গিয়া, আমার উপরে আমি আনতাম নায়। আল্লায় জানরা ইতা, কে ভাঙ্গার আমার রোজাগুন। আব্বা, আল্লায় দেখরা যেহেতু, তে আল্লার উপরেউ ছাড়ি দেউক্কা। আপনার আর অতটা দেখা লাগতো নায়। ই দুনিয়ার মানষরে কষ্ট দেওয়া থাকি, আমরারে ই যন্ত্রণা দেওয়া থাকি না নি, আপনার রোজা না রাখাটা বালা। দায়িত্ব যুদি লওয়া লাগে না নি, লইলিমুনে। আমি তো ইচ্ছা করি রোজা রাখি, তুমি তো না জোর করি আমারে ভাঙ্গাও। দোষ আমরার, দায়িত্ব লওয়া লাগলে আমরা লইমুনে। অখন কই যাইতা, যাউক্কা গিয়া। হোটেলো যাইতা নি, বাজারো গিয়া হোটেলো খাইলাউক্কা গিয়া সেটা। বৌমা, আমি কিন্তু তুমার হউর, কথা কইতে একটু হুশে কইও। আর রোজা যখন ভাঙ্গিলিছি, খাওয়া তো লাগবো গিয়াউ, ঘরো তো আর বাদ দিতে নায়। জি অয়, যাউক্কা। যাইয়া দেখবা না নি, সুন্দর করি লেখা বাইরে দিয়া, হিন্দু রেস্টুরেন্ট। কিন্তু ভিতরে হামানির পরে একজনও হিন্দু পাইতা না, সব গিয়া আপনার দলর মানুষ পাইবা। দল? আমার দল? আমার দল বলতে তুমি কিতা বুঝাইতে চাইলায়? আব্বা, বুঝাইতে চাইরাম অখানউ যে ই রেস্টুরেন্টো ঢুকলে পরে একটাও হিন্দু কাস্টমার পাইতা না, সব গিয়া মুসলমান কাস্টমার পাইবা। হ্যাঁ? হাছা নি? তে যাই। তোরা কিছু খাইয়ে। ধর, গ্লাসটা লো। এক কাম করিও, ইফতারর সময় অউ কাঁচা চানা আর পাতলা খিচুড়ি আমার লাগি বানাই রাখিও, বুঝছো নি? আমি খাইমু কিন্তু। আব্বা, ইফতারি তো অইলো গিয়া রোজাদার মানষর লাগি। আপনে তো রোজা নায়, তে আপনার লাগি আবার ইফতারি আমি কিতা রাখতাম? হ্যাঁ বৌমা, তুমি যে ইফতার করবা, ইফতারর সময় আমি কিতা বাইরে চক্কর দিমু নি? মাইনষে মনো করতো নি যে আমি রোজাদার নায়, রোজা রাখছি না। অখান বুঝাইতে চাইরায় না তুমি। জি আচ্ছা, রাখমুনে, সব কাজে। রাখিও কিন্তু। টুপি? হ্যাঁ? কিতা করতাম? তুই তো পকেটো হামাই। পকেটো তো হামাইতো নায় কি? দেখি এক বাইল করি। হারানি যায়নি। না, ইগুরে তো দেখতে কলেজর ছাত্র লাখান লাগে না, লাগে অউ অখন আলো থাকি উঠি আইছে, গরু রাখাল লাখান লাগে। ইয়া আল্লাহ, একটু মুখো নানি আটক আটক দিয়া মাতুক্কা। এই তোরে নু কইছি মাততে না, তোরে নু কইছি মাততে না, তে জবান ছাড়লে কিতা লাগি? জবান ছাড়লে কিতা লাগি? দেখতে নি লাশ করি লিতাম। আচ্ছা, আমি বুঝলাম না, আপনে কে, কারে চাইরা, আর আমার এই কিতা দেখইন তল থাকি উপর পর্যন্ত? দামান দেখরাম। আমার ফুড়ির দামান দেখরাম। আমার ফুড়িয়ে তো ইতা লঙ্গি সঙ্গি ফিন্দা বালা পায় না, কিন্তু তুমারে তো দেখতে লাগের একবারে খাস গরু রাখাল। আমার ফুড়িয়ে বালা পাইতো না। ও ফুত, অখন আমরা যাই গিয়া। আমরার ফুড়ির লগে মাতিয়া তুমারে আমরা পরে জানাইমু। বুঝলাম না, আপনে ফুড়ির লগে কেনে মাতিয়া জানাইতা আমারে বুঝলাম না? আমি তো বিয়াতি, আমার ঘরো বউ আছে, ইখান আপনারা বুঝইন না কিতার লাগি? মাই, মাই, ও হেলেটা হুনরায় নি, আমরার আত থাকি বাঁচবার লাগি ফুয়া কর, ফুয়া বুলে বিয়াতি। ও ফুত, নাটক করা লাগতো না, বুঝছো নি? তুমারেউ আমরার পছন্দ লাগছে না, আমরাউ না করি দিলাইলাম, বুঝছো নি? তুমার লগে আমরার ফুড়ি দিতাম না। বুঝিলিছি আপনারে দেখিয়া। আসলে আপনে মনে হয় আমার বাপর লাইন, আপনারে মনে হয় রোজা ধরিলিছে না নি? এর লাগি যেতা মনে হয় আবুল তুবুল অত মাতিত্রা। এই, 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 রোজায় ধরে কিলা বে? রোজায় ধরে কিলা? এই হুন, 24 ঘন্টাও যুদি আমি রোজা রাখি, এরপরে রোজা আমারে ধরে না, রোজায় আবার ধরে কিলা রে? রোজায় আবার ধরে কিলা রে? এই ফুয়া, হুন, হুন, সপ্তাহ বাদে আমি কইলাম, তুই যেহেতু আমার ফুড়িরে বিয়া করতে চাইরে, আমার ফুড়িও তোরে স্যার পছন্দ করিলিছে। তাকে কইছলাম সোনা 5 তুলা, দিবে 10 তুলা। কাবিন 5 লাখ আছিল, অইছে 10 লাখ। আর ওটা লুঙ্গি টুঙ্গি হকরানি খাবার চিন্তা ছাড়বে বেটা। প্যান্ট, শার্ট, টাই টুই লাগাইয়া আটবে। অফিসার লাখান লাগতে, তুই মদরিছ আলির দামান করি কথা। মদরিছ আলি ফকিন্নির জোর গেছে দিলে। দম লো রে বা, দম লো, মাথা উতা নষ্ট অই গেছে আমার রে বা। তুমি তো এরকম আমার সংসার ভাঙানিত লাগি গেছো। আমার বউয়ে যদি খবর পায় যে আমি বিয়া করতাম আরো এখান, ইতা কি জাতর মাত মাতো? তুমি যেন কোন জাগাত ভুল কররায়। আমি বিয়া উয়া করতাম নায়, আমার একটু হুনো রে ফুত। অমত থাকতো পারে, অমত থাকতো পারে, হয়তো কিবা তুমার বাপর উপরে রাগ করি তুমি অমত করর। ইটা সবটা ঠিক অই যিবো। আমি কইলাম তো, তুমার হউরে কইলাম, তুমি একটু তাই স্মার্ট অইতা। তাই খান্তা গলাত লাগাইয়া ফাল্টুনটা ফিন্দিলাও, অয়, বুঝছো নি? সত্তর বাদে দাম বাদে দিবো। বাপর লগে রাগ করো, ইটা বুঝছো নি? আমরা বাদ বাকি মাত। অয়, অয়। তোরে কইছি মাততে না, লাশ করিলিমু। ওগো, মাতস কিতা লাগি? ই কিতা মাতে? আমারে একটু বুঝাও না, কিতা অইছে? সমস্যা কিতা? আমি রে বাবা চুপ থাকা লাগবো। হ্যাঁ, অউ ওলা চুপ থাকো, কুনু সাউন্ড নাই। আর বাইরে 10 ভরি সোনা দিতায়, 10 লাখ টেকার কাবিন দিতায়। ও আল্লাহ, ও আল্লাহ রে, আমি সকালবেলা কার মুখখান দেখিয়া উঠিছিলাম। বাড়ি থাকি বারইলাম বাপর যন্ত্রণায়, ই দেখি আরো যন্ত্রণার মাঝে পড়ি গেলাম। ওগো, মানুষ ইতার মাথাত তো সমস্যা নি? না রে পুত, মাথাত তো তোর সমস্যা নাই, তবে আকি তুমার মুরব্বি তো, হুনো রে পুত, হুনলে তুমার ভালা অইবো, আমি মাতরাম না আকি। এরে হুনো, তুমি সব সময় বাটার বেলি কেটস ফিনবায়, লটর কেটস ফিনবায়, নাইকর গেঞ্জি ফিনবায়, জিন্সর স্ট্রেট প্যান্ট ফিনবায়, এর বাদে যদি ধরো পার্টি উটিত যাও, তাইলে ফর্মাল ড্রেস ফিনবায়, টাই টুই লাগাইয়া, বুঝছো নি? অখন রাজি থাকলে ওই করো, আমি তুমার বাপর লগে মাততাম। ওরে পুত, সব থাকি ভালা অইবো তুমার হউরর কথা হুনো। তাই নাকি সব সময় স্মার্ট মানুষ ভালা পাইন। তাইন দেখরায় না নি, বুড়া অই গেলে কিতা অইবো? কি স্মার্ট এখনো রইছইন। হুনছো নি? হুনছো নি, তুমার হড়ির মাত হুনছো নি? হুনো রে পুত, পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা অইলো ইমানর অঙ্গ। কিন্তু তুমারে তো দেখতে লাগে তুমি পানির কান্দাবায়দি ইবার কুনু বছরর মাঝে গেছো না। আর অখনো যদি পানির কান্দাত যাও না নি, তে তুমারে অন্তত পক্ষে গরম পানি এক ড্রাম করিয়া গলা পর্যন্ত সার্ফ এক্সেল দি 3 ঘন্টা তুমারে রাখা লাগবো, এর পরে শরীর থাকি ময়লা যাইবো। আমার জানে কর কিতা জানো নি? আমার জানে কর কিতা জানো নি, মুরব্বি? আপনার দুইওখান টেং উপরে দি দিয়া, আর নিচে দিয়া খালি চুতরা লাগাই। আমি যে বারবার কইরাম আমার ঘর সংসার আছে, বুঝো না নি? আমি যে বারবার উঠিয়া কইরাম, আমি বিয়াতি বেটা, ইখান হুনো না নি? আমার লগে ফুড়ি দিতে করি পাগল অই গেলা কিতার লাগি? দুনিয়াত কিতার বেটাইন দেখছো না নি? বেয়াদব, হুনছো নি? বেয়াদব, বেয়াদবি করে, ইনো কিলা খাইছি অইবো? না, না, ইনো অইতো নায়। ফুয়াইগু দেখি আস্তা একটা বেয়াদব। তুমার কুনু কমেন্ট মানের না। ও আল্লা, ও আল্লা রে বা, আমারে কুন বিপদো ফালাইছে রে বা, ও আল্লা। ও আল্লা, সীমায় হুনলে তো আমারে টুকরা টুকরা করিলিবো যে আমি বেটিন্তর পিছে পিছে ঘুররাম বিয়া করার লাগিয়া। এ বেটা, ও দামান, হুনো। তোরে কিতা কইছিলাম? চুপ, অখন চুপ থাকিয়া কিতা অইতো? তুই মাতিছস গতিকে তো দামান গেছে গিয়া। দামান গেছে গিয়া, তোরে নু কইছিলাম, এর লাগি আমি তোরে লগে আনতাম আছলাম না। ইনো নু কইছিলাম, তুই টু শব্দ করতে না। ওই যে তোর মাতর কারণে কিন্তু দামান গেল। বেয়াদব তা। বেয়াদব, আমি আদব আইনিলাম বলে। বেয়াদব, আদব কুনতা নাই, তো কাপড়ে চুলে একটু লাগতে পারে। আমি নগদ একদিনে বদলাই নিলাম বলে। তো কইলো তোরে, গো বান্দি, জানে কর তুলনি ফাটাই বিয়াতি দিতাম। নয়, হে কইলো বিয়াতি। হে কইলো না। ইতা তার মনর একটা হয়তো তার বাপর লগে জিদ মিটাইয়া কর বিয়াতি। কিন্তু ফুয়া খারাপ না, একটু ভয় পরিষ্কার করিলেও স্মার্ট অই গেল নে, তোর কারণে পারছি না। তো ভাই, ও ভাই, বাড়িতে চল। আমার ভুল অই গেছে, ও না? ভুল আর হইছে। কিতা বা চাচা? ও চাচা, ই দিন দুপুরে দেখলাম জঙ্গল থাকি জ্বালাইলি বাবা, ওবায় আও। ওবায় আও, মাত আছে। ছি, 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 ছি। কিতা? ই দিন দুপুরে কিতা বা? না, না, অনো বইছলাম আর কি, পেশাব করতাম, ওরে তুই আইয়া ডাক মারলি। ওই, দেখলাম তো তুমি যে পেশাব করতায় বা। রোজা উজা রাখো না নি? ও বেটা, রোজা তো রাখি সবটিও, ও আজকে খালি রাখছি না আর কি। হুনো রে বা চাচা, আর মিছা মাত মাতিও না। আমি অউ লইয়া তুমারে মোট 4 দিন পাইলাম। যেদিনও তুমারে জিগাইলাম, তুমার শরীলর সমস্যা, শরীলর সমস্যা। হুনো, সাফ সাফ এখান কথা কইলাম আমি, ইবার শুক্রবারে যাইমু নামাজো। গিয়া নামাজে যে পাঞ্চাইত আছইন, নামাজ তনে পাঞ্চাইতর গেছে বিচার দিমু বা তুমার নামে, তুমি রোজা রাখো না। ছি, ছি, ছি। ইয়াল্লা, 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 করিস না রে বাবা, করিস না। এ রে, আজকে খালি বেমার পড়ি গেছলাম, ও আখতা ধরি মাথা ঘুরাই পড়ি গেছলাম। ও আর কি, তারা জোরে, আমি ভাঙতাম আছলাম না, তারা জোরে আমারে ভাঙ্গাইয়া লইছে। চাচা রে বা চাচা, ওলা কায়দার মাত মাতো রে বো, মাত হুনিয়া কিতা কইতাম? তুমি যেতউ বুঝাও না আমারে, কুনু লাভ অইতো না। আমি পাঞ্চাইতো তান তুমার নামে বিচার দিমু যে তুমি রোজা রাখো না বা তুমার বয়স অওয়ার পরেও। কিতা কইলে? পাঞ্চাইতো বিচার দিলাইতে? হ্যাঁ? তোরে ফুয়ার লাখান দেখি আমি। কত করি নরম অইয়া বুঝাইরাম, কিন্তু বুঝতে চাইরে না। আমার বেমার খানো তুই বুঝতে চাইরে না। তো যা, যা, পাঞ্চাইতরে গিয়া ক। দেখি তোর পাঞ্চাইতে কিতা করে। ওরে বাপ রে বাপ। চাচাজি, তুমার ওলা সাহস বাড়ছে নি বা? তুমি দেখি পাঞ্চাইতরে ডরাইরায় না। এই, এই, কিতা করি পাঞ্চাইত ডরাইতাম? পাঞ্চাইত ডরাইতাম কিতা বে? হ্যাঁ? আমারে আল্লায় বানাইছইন, আমার উপরে আল্লায় রোজা দিছইন। আমি হউ আল্লারে ডরাইরাম না, তুমরারে ডরাইতাম কিতারে? ছি, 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 ছি। ও চাচা, মুখখান বন্ধ করো, আর তবা করো, তবা করো। তবে এখান কথা আমি তুমারে কই, তুমি আমার লগে যে সুরে মাতলায়, আমিও কইরাম ভাতিজা হিসাবে, ইদর দিন তুমারে পাঞ্চাইত লইয়া ই গাঁও থাকি কিলা বার করি দেওয়া লাগে, ইটা আমি তুমারে দেখাইয়া দিমু, বুঝছো? যে পিকআপে মাতলায় রে বাপ রে বাপ। তা কইলে তুই বিচার দিয়া বিচার করাইয়া আমারে গাঁও তনে বার করতে। এই, আমি ছাড়া ই গাঁওত বিচারি কিগু আছে রে? আমার উপরে মাতরা কুনুগু আছে নি বে? এই! চাচা রে বো, কিতা কইতাম বা, অনেক আছে, অনেক আছে। দেখবা কে বা কারা আছে। তুমারে ইদর দিন পাঞ্চাইত লইয়া, গাঁওর মানুষ লইয়া বা কিলা গাঁও থাকি বার করা লাগে, আমি ভাতিজায় কইলাম। ভাতিজা, তুমি আমার ফুয়ার সমান, বুঝছো? এরে, চাচার একটা মনে করো ভুল অই গেছে। তুমার সামনে, তুমার সামনে আমি কথা দিরাম, আর কুনুদিন, আর কুনুদিন রোজা ভাঙতাম নায়। তুমি দেখতায়ও নায়, সিগারেট খাওয়া তো দেখতায় নায়, কুনতা খাওয়া দেখতায় নায়। এরে হুনো, তুমারে আমি কথা দিছি, তুমি ইখান ভুলি যাও, ভুলি যাও চাচা হিসাবে। চাচা রে, ও চাচা, কিতা বা চাচা, গর্দনার পানি দেখি সকাল নামি গেল, কিতা অইলো, পাঞ্চাইত ডরাইছো নি? ও পুত, একটা জিনিস বুঝার চেষ্টা করো। বয়স অই গেছে, ফুয়া বিয়া করাইলিছি। এরে, একটা মান ইজ্জতর বিষয় আছে না নি? তুমি যদি ইলা গিয়া কও, তে চাচা শরম পাইলি। এখান কথা দাও, তুমি তো গিয়া কইতায় না কেউরে। এরে, কথা দাও বা চাচারে, কথা দাও, কথা দাও, কইও না। এবারে আল্লাহর দোহাই দিলাম, তুমি কেউরে কইও না। আচ্ছা, ঠিক আছে চাচা, তুমার কথা আমি মানি লইলাম, মুরব্বি হিসাবে তুমারে সম্মান দিলাম। তবে এখান কথা, এরপরে যদি কুনুদিন আমার চউখর সামনে পড়ো, মানে তুমার ভাতিজার সামনে, "চাচাজি, চাচাজি" কইয়া কইরাম, সম্মান দিয়া কইরাম, আর চলবে না অনুরোধ, ডাইরেক্ট পাঞ্চাইতো গিয়া বিচার দিমু, গাঁও থাকি কিলা জুতা পিটা করিয়া বার করা লাগে চাচাজি, তখন কিন্তু ভাতিজা ভুলি যিমু। ভাতিজা, তুই খালি টানিয়া অউ এখান কথারে আনিলাও, যেখান মুখো আনতাম চাইরাম না আমি। হুনো, জুয়ান বয়সো বহুততা করছি, মাইনষে বিচার আচার করছইন। এখন বুড়া বয়সে করছে, উতা কথা আইন না, দোকানে যায়নি, শরম পাইমু না নি চাচায়। আচ্ছা। যা। আচ্ছা, চাচা, তাই লাগতো না, যদি তুমার কথাখান তুমি রাখিলাও বা, তে তো আর বিচার দেওয়া লাগতো না। ঠিক আছে, আমিও ভুল কইলিছি, ভাতিজা, ক্ষমা করি দিও। আমার মনে কিচ্ছু নাই, তুমি আমার ফুয়ার সমান না নি, যা। আচ্ছা, যাও, আপনি মনে রাখার জন্য, বুঝছেন নি? আচ্ছা, আচ্ছা। মনে থাকবো তো? আচ্ছা, ওই মনে থাকবো। আচ্ছা, বাবাজি। আসসালামু আলাইকুম। কেউরে কইও না। না, না, কইতাম না, চাচা। ছি, ছি, মুরব্বি অই গেছে, রোজাও রাখে না। ও তো একটা ডর দেখাইলাম, যদি মানে তো মানলো। পাগলে যে আমারে পাইছে। আইজ কার মুখ দেখিয়া যে উঠলাম, যেবা যাই ওবা পাগলর দেখা পাই, যেবা যাই ওবা পাগলর দেখা পাই। এ সীমা, সীমা? এ বাবা, আব্বা কই? কিতা অইছে? বুঝলাম না কিচ্ছু। গেলায় ভালা ভালি, আইলা দেখি পাগল অইয়া। না কিতা তুমারেও তুমার বাপরটায় পাইলিছে? আমার বাপ থাকি আরো বড়টা পাইছে বে। আমার বাপ তো সামান্য পাগল। ই বুড়া যেগুর লগে দেখা অইছে, ইগু আরো পুরা বড় পাগল, বুঝছত নি? উঠিয়া কয় কিতা নাস্তি? তার ফুড়িরে বুলে আমি বিয়া করিলিতাম। ওয়াল্লা গো, ইতা কুন জাতর মাত মাতরা হি? এরে, ইতা কিতা বুড়ার মুখর কথা না তুমার মনর কথা? না কিতা তুমি বুড়ার বাড়ির আশপাশে গুড়গুড় করছো আর ও বাদে বুড়া দেখিয়া কইছে বেটার ফুড়িরে বিয়া করিলিতায়? আমার তো এখন তুমার নিয়ত সমস্যা লাগে। আমি কই কিতা আর আমার সারেন্দায় কয় কিতা বে? এই, আমি কইছি নি বিয়া করতাম? বুড়ায় নিজে থাকিয়া কর। আমি বুলে দেখতে আলুছার লাখান লাগে, লুঙ্গি পিন্দিছি, নাইকর গেঞ্জি পিনতে অইবো, বাটার জুতা পিনতে অইবো, অতা যেতা মনে কয় তা মাতে, কয় বেটার ফুড়ি বিয়া করতে অইলে আমার অলা চলা লাগবো, হলা ফিরা লাগবো। আমি কইছি, "ও বা, আমি বিয়াতি রে বা, বুঝছো নি? আমার ঘরো বউ আছে, আমারে আল্লাহ কা বাস্তে মাফ করো, যেবায়দি আইছিলায় ওবায়দি যাও, কুন জাগাত মনে কয় ভুল কররায়।" না, না, ইলান কুনু মানুষ দুনিয়াত আছে নি হি? বিয়াতি বেটার কাছে ফুড়ি বিয়া দিলাইতো। নিশ্চিত তুমি কুনু ঘটনা ঘটাইয়া আইছো, হাছা করি কইলাও। আর আমার কানো যদি আয় উল্টা পাল্টা কিছু, তে কিন্তু তুমার খবর আছে, তুমি বুঝিয়া রাখো। না বে আল্লাহ, আমি কিতা কই আর তুই বুঝস কিতা, আমি বুঝলাম না। আমি কেনে ইগুরে বিয়া করতে যাইতাম? তে কেনে আন্দু বান্দু এক বেটায় তুমারে চিনে না জানে না, বেটার ফুড়ি তুমার টাইন বিয়া দিলাইতো? তুমি কইরায় তুমি বিয়াতি, তারপরে বেটায় তুমার টাইন বেটার ফুড়ি বিয়া দিতো, কিতার লাগি? পাগল লাগি তা বেটা। আমার মনে হয় তোর মার বাড়ি থাকি নাইলে তোর কিগুর বাড়ি থাকি মনে কয় ফাটাইছইন কিগুরে, যে আমার সংসার খান সোনা। না, আপনার গ্রামর মানুষ কুনু আমার পিছে লাগি গেছে, আমার সোনার সংসার খান ভাঙতো, আমার ঘরো হতিন তুলাইতো, যার কারণে এই উল্টা পাল্টা করে। কুন বাড়ি? ই বুড়ার বাড়ি কুনো? আমি চিনি না তো বুড়ার বাড়ি কই, আমি জিজ্ঞা করছি নি কুনটা? তুমি আমারে লইয়া যাও। আমার জিজ্ঞা ওরা ওলা ঘুরে ঘুরিয়া কয়, "না, না, তে তুমি লুঙ্গি পিন্দিরায়, জিন্সর প্যান্ট পিনতে অইবো, আমার ফুড়ি দি চিনতে অইলে, এরপরে আমার ফুড়ি বিয়া করতে অইলে 5 লাখ আমি 10 লাখ দিতে অইবো কাবিন, 5 ভরি জাগাত 10 ভরি সোনা দিতে অইবো", অতা মাতে উল্টা পাল্টা। ও সোনা মাই গো, হাছা করি কও মইনুদ্দিন, তুমি কিতা করছো? তুমি কও কিতা করছো? মুখখান বন্ধ কর। আমি যেখান কইছি ওখানও হাছা। কিওর হাছা আর মিছা? তুমি কাবিনর মাত মাতি আইছো, তুমি সোনা কয় ভরি দিতায় ওখানও মাতি আইছো, সবটা ফাইনাল করি আইয়া অখন আমারে হুনাইরায়, না নি? ও বেটার বেটির বাড়ি কোনো, আমারে লইয়া যাও। আমারে কইছি লইয়া যাইতায়, নাইলে এরার লগ ধরাইয়া দেও আমারে। আমি এরারে জিগাইতাম যে এরা কিতা এমন পাইছে তোমার মাঝে যে তোমার কাছে তারার ফুড়ি বিয়া দিলাইতো, তারা উঠি পড়ি লাগছে। আমি তো ওখান কই, আমার মাঝে কিতা পাইছে যে তারার ফুড়ি আমার লগে দিলাইতো? হেই, আমারে উঠিয়া কয় কিতা নসনি? সোনা 5 ভরি লাগাত 10 ভরি দেওয়া লাগবো, তুমি আলুছা, তোমার স্টাইল নাই, তোমার অতা নাই, তোমার হতা নাই, দেখ চাই অবস্থা, হ্যাঁ? আমি কইরাম যে বিয়াতি, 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 কার কথা কে হুনে, ক চাই? আর কোনো কথা নাই, আর কোনো কথাত যাইবায় না তুমি, ও বেটার বেটিরে আমার আতো লাগাইয়া দেও। এই, আমি যে তোর আত লাগাইতাম, ইতা কোন জাগা, কি কোন বাড়ি আমি চিনি নি? ইতা কোনবায় গেছইন আমি জানি নি? ওই, ওই, সোনার চান, তুমি কইবায় তুমি চিনো না, আর আমি ওখান বিশ্বাস করবো? দেখো, রোজা রমজান মাস, আমি কিন্তু তোমার সংসার করতাম নায়, তুমারে বালা বালা করি কইরাম, এরার লগ ধরাইয়া দেও, নাইলে কিন্তু গাঁর মানুষ একবার আমি আর একবার যাইমু গিয়া। তো আমার আমরা অইবো, আমি তারে পাইতাম কই তোর লগ লাগাইতাম? হুনছো নি? কেউ আছো নি? হুনরায় নি, তারার মাত হুনরায় নি? কয়, আমি ধরাইয়া দিলে দিলাইতাম, যাইলে কি যাইতাম গিয়া, সংসার খালি করিলিতাম, আর বেকেইনটা ঢুকাইলিতায়, না নি? আল্লাহ রে বা, আমি, তুই বিশ্বাস কর, তুই বিশ্বাস কর, আমি তারে চিনি না, আর আমি বিয়া করার তো কোনো প্রশ্নও হয় না, আমি বিয়া কিতা লাগি করতাম? তুই ওটার লগে দিতে নি? আর আমার লইয়া, আমি এরা বাড়ি পাইলে পাইমু, না পাইলে নাই, আমার লগে বেজাল করিস না বাকি কিন্তু। আমার হাছা কথা আমি কইছি, এই। তোর বাপ তোর ফালাইয়া জামাই, জামাই, তাই। এই খাড়া, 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 আগ বাড়বে না, একবারে টেক বাকি লিবু। খাড়া, খাড়া, বাল্লা মারি দিছি, মারি দিছি, মারি দিছি, মারি দিছি। ভাই, ও ভাই, খাড়া, জাগাত খাড়া, স্টপ, স্টপ। ওই যে, ওই যে, ওই যে, ওই যে, তোরে কইছি খাড়াইতে বেটা, তুই ঘুরস কিতা লাগি? হায় রে হায়, খালি খেতাস কিতা লাগি? ভাই, ও ভাই, দেখি। সুজা অ, সুজা অ, সুজা অ। দেখি, দেখি, দাঁত দেখি, দাঁত দেখি বে। 32টা, ইয়া আল্লাহ, মনে হয় 34টা দাঁতের মাঝে পড়ি গেছে কয়টা। হায় রে কপাল রে, ও হেলেনা। ইগু আমার থাকি মনে হয় আরো 5 বছরর বড়। দাঁত হকলটিতে খালি লড়খড়ি লড়খড়ি করের, বুঝছস নি? না, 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 ইগুরে দি অইতো না। ইগুরে দি অইতো না, ইগুর গেছে আমার ফুড়ি দিলাইমু কিলা বিয়া? আমি মনে করছিলাম আমি পাগল, অন দেখি না, আমার থাকি বড় বড় পাগল অকল আছইন, কেন? ভাই সাব, আপনে অখন না মাতলে নানি খুব একটা ভালা অইবো, কারণ আমার এইন নানি আপনারে খুব কষ্ট করি তুকাইয়া বার করছইন, তানরে একটু মাতার সুযোগ দেউক্কা। বুঝলাম না, আপনারা কে? পরিচয়টা দিলে ভালা অইলো নে, আর কারে চাইরা? কয় কিতা? কনে পক্ষ, মেয়ে সম্পর্কে তুমার হউর হইমু। আপনারা মনে কয় কোন জাগাত ভুল কররা। এরে হুনুক্কা, আমি তো বিয়া করছি করছি, আমার ফুয়ারে পর্যন্ত বিয়া করাইলিছি। আপনে অন্য কেউরে তুকাইরা, মনে কয় ভুল করিলিছইন। হেলেনা, বুঝা, বুঝা, একটু ভালা করি বুঝা, নাইলে লাঠি কিন্তু চালান করি দিমু। চালান করলে কিন্তু ই লাঠি সামলা যাইতো না, বুঝছো? একটু বুঝাইলা, বুঝাইলা, আমি কে বুঝাইয়া দিলা। মুরব্বি, আপনারে কইলাম নু, মাততা না। আমি 24টা বছর ধরি আঙ্গাজ করি আইতাম পাররাম, আর 10 মিনিটে আপনার কিচ্ছু অইতো নায়। একটু কষ্ট করি আঙ্গাজ করি লাগা। ফেন্টুন ফিন্দো নি? জি, আগে ফিনতাম বেশি, দিনটা 24 ঘন্টা থাকতো, ওই যে সরকারি চাকরি করতাম তো, এর লাগি। আর ওটা প্লাস্টিকর জুতা, চামড়ার জুতা ওতা ফিন্দো না নি? আছে, 10-12 খান আছে ঘরো, ইতা অখন ফিনতে না। ও, ফিনবায় নি ভবিষ্যতে? দরকার পড়লে ফিনমু তো অবশ্যই। দেখছো নি? তুমি যেখান কইরায় নানি, ওখানো তাইন রাজি অইরা। আর কুনতা জিকাইতায় নি? জিকাইবার অইলে জিকাইলাও। কারণ ইফতারর তো সময় অইযার। কিতা? ইফতারর টাইম অইযার, বাড়িত যাওয়া লাগবো? অউ যে তুই যে রোজা রাখছস, ওখান কিতা গাউআলারে হুনাইতে চাইরে নি, আদিলকিলা যে রোজা রাখছস? এই রোজা রাখলে কিতা জনে জনে কওয়া লাগে নি, আমি রোজা, ইফতারর টাইম অইযার, যাইতাম? রোজা রাখলে জানোস তো মানুষ মাথা ঠান্ডা করি মাতা লাগে, সুন্দর ব্যবহার করা লাগে। হে, মানষে হুনানি লাগে নি। মানষে হুনলে আপনারা খারাপ কইবো, বুঝছইন? আপনারা ঠান্ডা অউক্কা, ঠান্ডা অউক্কা, রাস্তাঘাটে ঝগড়া করার দরকার নাই। বিষয়টা অইলো গিয়া দেখো কাকা, রোজা রাখছো বালা, ঠান্ডা মাথায় সুন্দর করি, ইকান কিতা আপনারে কওয়া লাগবো নি, তাইন যে রোজা রাখছো হুনানি লাগবো নি গাউআলারে। রোজা রাখছো, তুমার নিয়ত করছো, তুমি রাখছো রোজা, রোজা শেষ। রোজার সময় সব সময় ঠান্ডা মাথায় সুন্দর ব্যবহার করতায়, কুনু সময় চিল্লাইয়া মাততায় না। তাই খালি চিল্লাইয়া, চিল্লাইয়া মাততায়। আর মাতো না, রোজা, আর মাতো রোজা না। হিকার আমার। এরে, মাতো না, মাতো না। বুঝাইছি, বুঝাইছি। হুনরে হুন, তুমার ব্যবহারে কিন্তু আমার খুব ভালা লাগছে। বুঝছো নি? যেতাউ অউক, আমি আমার ফুড়িরে বুঝাই। বুঝাইয়া কইমু গো মাই, দামান্দর বয়স কিঞ্চিত একটু বেশি, তুমি মানিয়া নেওগি। কিন্তু বিচারা দামান মানুষ খুব ভালা ভদ্র, তারে তুমি চাইলে স্মার্ট বানাইতায় পারবায়, সামাইন্য খালি চালি মাখাই দিলে তাইন স্মার্ট অইযিবা, প্যান্ট শার্ট লাগাই দিলে। আমি বুঝাইমু, অখন দেখো তুমি বাড়ি যাও। তার লগে আমার কিছু বুঝা হলে আছে, যাও। যাও গি, আমরা এমনেউ জানাইমু, যাও গি। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। তোরে কইছি মাততে না বে। তার মাঝে তুই কিতা লাগি? বাড়িত আয়, বাড়িত আয়, নাইলে অখন চুপ আরম্ভ করি দিমু। আর রোজা দিল কিলা রাখছে, রোজা রাখলে কিতা কিতা করা লাগে বে, কেন জানো না? রোজা রাখিলে কপাল পুড়ছে। সীমা, তোমার কপাল পুড়ছে। বন্ধ কর, মুখকান বন্ধ কর। ও মইন ভাই, তোমার তো সমানে ফাটা দিলাইছে রে ভাই। তোমার বুলে দামান উমান দেখিয়া আছইন, বিয়া তো আরোখান কররায় বুলে। তা শুনলাম বা। ইতা কিগিয়ে কইছে বে তুমরারে? দেখো চাই, দেখো, তোর ভাবির লগে তুই আরোখান দিলে না অখন। ওই, ওই, হাছা কথা কইলাইছে তো। তোমার না হাছা কথা বারাই যিবার লাগি তার মুখ বন্ধ করাইলি রে। আমার কপাল পুড়াইছো তুমি। কোন রে ভাই? হাছা করি অখন কথা কও। ইতা তোরে কিগিয়ে কইছে? হুনছি বা ভাই, চার দোকানো গেছলাম না, চার দোকানো তো মাতামাতি অর। তুমি বুলে রায়বার এগু ধরছো, বিয়া আরোখান করতায় করি। ও আল্লাহ গো, হাছানি রায়বারও ধরছো তুমি, বিয়া আরোখান করতায়। ঘটনা তো একবারে হাছা দেখলাম আমি। ও আল্লাহর বন্দা, আল্লাহর কসম লইয়া কইলাম, আমি ইতা জানি না, চিনি না ইতারে। এ ভাই, হুন, আমি রে বা চিনি না, বুড়া এক বেটা, আর বেটি এগু লগে আইয়া খালি আমার সঙ্গে ঘুরলো, ঘুরিয়া কয়, "না, না, তুমি তো দেখতে তোমারে আলু চাল লাখান লাগে, তুমি যদি আমার ফুড়ি বিয়া করতে অয়, তে কাবিন 10 লাখ দেওয়া লাগবো, 5 লাখর লাগাত, সোনা দিতে অইবো 10 ভরি।" আমি বললাম, "ও চাচা, কিতা কইরা ইতা আমার বুঝলাম না, আমি তো বিয়া করিলিছি বা, আমি তো বিয়াতি বেটা, আমার ঘরো বউ আছে।" বেটা কয়, "অইছে, কুনু মাত নাই। ফুড়ি বিয়া করতে অইলে 10 ভরি সোনা দেওয়া লাগবো, 10 লাখ টেকা ভর দেওয়া।" আমারে 2 ভরি সোনা দিয়াও বিয়া করতে পারছইন না ভালা করিয়া, 10 ভরি সোনা দি রায়বার দি বিয়া করতা তাইন, ও, নয় তো আমি, আমি চার দোকানো তো মাত শুনছি। বন কর রে বা ভাই, বন কর। চার দোকানো মানষে মাতে কেনে আমি জানি নি। তোমার এক কপাল রে বা ভাই, বুঝছো নি? আমরা অখনো বিয়া করতাম পারাম না, তুমি দুইখান করিলায় রে। ও ভাই, ইতা কিতা মাতো? বিয়া করবা মানে? ও, যেহেতু তার পছন্দ অই গেছে, বুঝছো নি? তান রেতে তো তান বিয়া লাগি যাইবো। ও আল্লাহ। হাছা কথা কইরায় নানি, পছন্দ যেবলা অই গেছে, বিয়া তো অই যিবো। ই বুড়া আর বুড়িরে যদি আমি পাই নানি, ইগুন তারে খুন করি আমি জেলো যাইমু। ওই খুন করার আগে আমি করমু বে। আমার সংসারো আগুন লাগাইয়া দিলাইছে। তুই মারার আগে তারে আমি মারমু। তুই ইতা চিন্তা করিস না, বুঝছত নি? রোজা রমজান মাস, কি জাত আজাবর ঘরে আজাব দুই বেটা আর বেটি আইয়া পড়ছে, আর দুনিয়াত মানুষ পাইছে না। অত একটা বিয়ার লাখ বেটা আছে, তোর চোখে পড়লো না নি বে, আমার জামাইরে চোখে পড়ি গেল। ওইখান তো আমিও কই। আমার মনে হয় তার মাথার সমস্যা, তারে দেখলে তারেও কইবো বুলে তারে। এই, এই, তুমি শান্ত হও। এরা কই গেছে? এরা তো পাইবো কই? এরা দেখলাম মনে হয় আমি রিস্কা তনে লামছে, লামিয়া তো ঘুরাঘুরি করে। আমার মনে হয় এরা কামাল ভাই বাড়িত গেছে মনে হয়। কামালর বাড়িত? আচ্ছা, আমি যাইমু নে, কামালর বাড়িত যাইমু নে, রহিমর বাড়িত যাইমু নে, রূপবানর বাড়িত যাইমু নে, যার বাড়িত দরকার ধরে তার বাড়িত যাইমু নে। যদি পাই রে ভাই, বান্ধিয়া ফিটমু খালি আমার লগকানো থাকিস। আচ্ছা, রহিম আচ্ছা। আর রূপবান কও কিতা? আমি বুঝলাম না, কথা ঘুরাও কিতার লাগি? কামালর বাড়িত গেছে, কামালর বাড়িত গিয়া পাইমু। আর যদি কুন্তা পাই তোমার, তো তোমার একদিন আর ও, ঠিক আছে, যদি আমার মাঝে কুন্তা পাইয়া থাকো, তো তা শাস্তি দিবে, তা শাস্তি লইমু নে আমি। আচ্ছা, ঠিক আছে ভাবি, আগে আমরা যাই, গিয়া দেখি অবস্থাটা কিতা। তুই যাওয়া লাগতো না। তুই যাওয়া লাগতো, তুই তোর যাবি। তুই যাবি, তোর রাস্তা তুই ওরে ভাইসা, তুই যাইস না, এসে দেখবে পাতারে পড়িয়া তুই মরি যিবি। ও, তার মানে তো তুমি কইন্যা অইন্যা দেখিলাইছো না নি? আমার আমরার কইনা দেখছি আমি। এ রে, সাফ জেলা বাড়ি, নোলা বাড়ি, এমন জানোস নি? আতারে ফাতারে মাতিস না। কিওর কইনা বে, এই, কইনা কিওর বে? আমি তোরে যদি বিয়া করিলাম, তে আমি বিয়া করতাম কিতার লাগি, হ্যাঁ? ও, কিতার লাগি কইনা দেখতায় না নি? আমি যে বাচ্চা কাচ্চা 2-3 বছর অই গেছে বিয়া, দিতাম পারাম না, অউ কারণে নিজর রাস্তা দেখিলাইরায়, নিজর পথ দেখিলাইরায়, আমি সবটা বুঝি। আমার আতো জুতা লওয়াইস না। জুতা লওয়াইস না, নাইলে কিন্তু রোজা রোজা মানতাম না, জানোস নি? সাফল লাগাই বাড়ি, এই বাড়ি, বাড়ি লইয়া গাঁও থেকে বার করবো, জানোস নি? বার তো এমনি অই যিবো। যদি তোমার কুন্তা পাই, তোমার ঘর কর্ম করিব না, করে আইনি তুমি। আজ আমার ঘরে রাজা পুকুরে পাই কই, আজ তুমি দেখবে না, দিতে না। দেখি, মে দাঁতিছে নি, দেখি। না, হাঁটাইছ তুই, বুদা। এ, তুই কিতা গরু রাখছ নি? জি অয়, গরু রাখি। কার গরু রাখছ? তারেক ভাই। গাই কটা? তিনটা। আর ডেকা কটা? ডেকা একটা। আর বাদে বলদ কটা? বলদ তো নাই, ডেকি দুইটা। অইলে না, আর অইতো না। এ গরু রাখাল ফুয়ার গেছে আমার ফুড়ি কিলা বিয়া দিলে। ইগু তো একবারে জিত্তা গরু রাখাল। আর কুনু মানে মিস নাই, হে যে গরু রাখাল যে নাই, ইখান আর কইতো পারতো না। এ তো তার মুখে স্বীকার। এখন ই গরু রাখালরে তো জীবনে মানুষ বানানি যাইতো না। এর লাগিও দেখো, ফাটিয়া লড়জা লড়জা। লাগের ই বছরর মাঝে তার শরীরে পানি দেখছে না, পানি দেখছে না, তেল দেখছে না। বুঝলাম না, কার ফুড়ি আর কে বিয়া করতো, আর আপনে কে? বাবা, ও ফুত, একটু আঙ্গাজ করিলাও। আইজ 24 বছর ধরি আমি আঙ্গাজ করতাম পারি, আমার 10 মিনিটে তোমার কুন্তা অইতো নায়। এলে না, তোমার এনো কইছি মাততায় না। এর বাদে কিতা লাগি মাতাত লাগো, হে? মুখো কুলুপ দেও, কুলুপ দেও। এসে নু দামান উমান মানতাম না, মনো নু সুব আরম্ভ করি দিমু। ও বাবা, আমি তুমারে কই, তাইন নানি তান ফুড়ির দামান তুমারে বানাইতা চাইরা। তুমার কুনু আপত্তি আছে নি? চাচি রে গো, এমন একখান কথা কইলায়, বুকর ভিতরে দুঃখ বাড়াইলিলায়। দুঃখে জাগা রাখতাম, কই যে রাখতাম, দুঃখটা চিন্তা করি পাইরাম না। হুনউক্কা, আমার বড় সাতটা ভাই আর দুইটা বইন, এখনো আমার এক ভাইও বিয়া করছইন না। একজন একজন বিয়া করার পরে, তারপরে দুই বইনরে বিয়া দিতাম, তারপরে যুদি আমার কপালো থাকে, তে না বিয়া শাদি করতাম। আমার মনো অয় করতাম পারতাম না গো চাচি। তে আর তুমি ডালেও কাম, তুমার কপালো আর বিয়া নাই। ও গুলাম বাইচ্চা, তুমার বাপ কিতা আছলা? পরিবার পরিকল্পনা ইতা কিতা চকুত লাগছে না নি? সেরি যে দল্লা আস্তা গাউ যে বাসাই লইলা, অখন ইগুন তোরে কিতা কিলান কিতা? চাচাজি, ইখান তো আমি কইতাম পারতাম না, তবে আমি হুনছি যখন ছোট আছলাম, আমার আব্বা বুঝি পরিবার পরিকল্পনার চেয়ারম্যান আছলা, আর মাইনষে তাইনরে খুব সম্মান করতো। ও, দায়িত্ব পালন করছইন, পরিবার পরিকল্পনার চেয়ারম্যান যেহেতু আছলা, তাইন গুরু দায়িত্ব পালন করছইন, এর লাগি বছর বাদ দিছইন না, বছরে বছরে। আমিও তো কই, ইলান অইবার কথা নায় তো, মনো কয় তুমার বাদে তুমার বাপ দুড়ুম সান্দি পড়িয়া মরি গেছলা। যুদি বাঁচিয়া থাকতা তে মোটামুটি তুমার ছোট মনো অয় আরো 25-30 জন ভাই বইন থাকলা অইলে, নায় নি? ইখান কইতাম পারি না চাচা, তবে আব্বা মরার পরে চাচাজি, আমার আম্মা যে কান্দা কানছইন, আমার আব্বার বুঝি একটা শখ আছলো, আমরা হকল ভাইয়াইন্তরে দিয়া একটা ফুটবলর টিম বানাইতা। ও, ইস, ইস, ইস। তুমি সহ আট ভাই নানি, আরো তিনজন লাগে। 8, 9, 10, 11। আরো 3খান বছর বাঁচি গেলে তার মনর আশা আকাঙ্ক্ষা ফুরাইলিলা অনে, হায় রে কপাল রে, ইস। কিতা লাগি আল্লায় 3খান বছর হায়াত বাড়াইয়া দিলা না? ও ফুত, তুমার মার বাড়ি কুন জাগাত অইবা? সম্ভবত তাইন আমরার দেশি না। অয় পাকিস্তান, আর নাইলে নাইজেরিয়া, নাইলে আফ্রিকার যে কুনু এক দেশর তাইন অইবা। মনো অয় ভুলবশত বাংলাদেশো আই গেছি। ঠিক ধরছইন চাচা, আমার আম্মার বাড়ি নাইজেরিয়া। হ্যাঁ? ও বেটা, তুমার মাত কথা নানি খুব একটা ভালা লাগছে। আরো কত সময় মনো করো তুমার লগে মাতলাম অনে। মাতলে হেরান অইলাম না অনে। তবে একটা জিনিস আর কি, ইফতারর টাইম অই যার, বাড়িত যাওয়া লাগবো। বুঝছো নি কথা? আমার কাছে লাগের কিতা জানো নি? তুমারে আমার ফুড়িয়ে পছন্দ করবো। আমার জামাইর আগে আমি কইলিলাম। ও আচ্ছা, আচ্ছা। তে ঠিক আছে, আপনে শিওর অইয়া আপনে কিন্তু আমারে জানাইবা চাচি, কারণ শিওর যুদি জানাইন, তে তো আমার আম্মা আছইন, আম্মার লগে মাতিয়া রাখতে অইবো, সিরিয়াল অইয়া ইয়ারলে, বুঝছো না নি চাচাজি? আচ্ছা, আচ্ছা রে ফুত, তুমি এক কাম করো, অখন যাও গি। তুমি গিয়া, আচ্ছা, চাচা, দোয়া করবা আমার লাগি। চাচি, আপনেও দোয়া করবা আমার লাগি, আচ্ছা। সালামটা কইলে। ইয়া, যে ভদ্র ফুয়া, খালি রোজার লাগি নানি মাততাম পারাম না, গিয়া টাইম মতো ইফতার করা লাগবো। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম রে ফুত, ওয়ালাইকুম সালাম। ইয়া, আসলে যে ভদ্র, বুঝছো নি? এ রে, তাবা মারি খান্ডালি লাল করি ফালাই দিমু। তুই কথা দিলাইলে কিতা লাগি? ও গরু রাখালর গেছে আমার ফুড়ি দিলাইবো নি গিয়া, হ্যাঁ? ভাইর উপরে ভাই বইন কুতা জানো, সে পাঞ্চাইতি ডেগে রান্দা লাগে, ও ঘরো দিলাইবো নি আমার ফুড়ি, সুখে থাকবো নি? ও গরু রাখাল ফুয়ার লগে তুই কথা দিলাইলে কিতা বুঝিয়া? কিতা বুঝিয়া কথা দিলাইলে? আচ্ছা, আমি মাততাম না। তোরে না করছি না, মাততে না। এর মানে মাই গো, রোজা, ইফতারর টাইম অই গেছে। যাইতাম গিয়া, ইফতার আদিল কিলা রোজা রাখছস নি, আদিল কিলা রোজা রাখছস নি, আদিল কিলা রোজা রাখছস। ও আব্বা গো, আব্বা, আপনে কই গেছইন? আমার তো সব শেষ। মুখ খান বন্ধ কর বে। আমার সংসার আর রইছে না। আপনার ভাই আমার ঘরো হতিন আনার চিন্তা করি লাইছইন গো আব্বা। এ, কিতা কও? কিতা কও গো মাই? এ, কিতা বে? কিতা বে? তোর খেয়াল কিতা? উবার বাসে মুন, আর না বুঝিয়া খালি ফাল দিও না। কিতা অইছে আগে হুনো। ও আব্বা, ওবায় দিয়া ইতে সময় বুড়া বেটা একটা, আর বেটি এগু লগে দেখছো নি? বেটির পিন্নো অবশ্য এখান লাল মুখা শাড়ি, বুঝছো নি? আর বেটার উপরে অউ যে পাঞ্জাবির উপরে কটি না বটি পিন্দইন, ওটা একটা কটি আছে, দেখলায় নি দুইটা মানষরে? অয় রে পুত, পাইছি। আমারে কয় কিতা জানোস নি? কয় আমার কাছে বুলে তার বেটার ফুড়ি বিয়া দিত। ও আল্লাহ গো, ও আল্লাহ, আমার সংসারর পিছে দুশমন লাগি গেছে, আমার সংসার আর টিকতে দিত নায়, ভাঙ্গিলাইতো আমার সংসার। আমার জামাইরেও বিয়া করাইলার, আমার শ্বশুররেও বিয়া করাইলাইতো গো, ই কোন দুশমন লাগলো? অউ অইলো গি তোর একটা সমস্যা, কুনতা বুঝার আগে ফাল মারি কান্দি দেস। তোর মাত কথায় বুঝোস না নি, তুই আব্বার মাত কথায় কিতা বুঝছস, আমার মাত কথায় কিতা বুঝছস? নিশ্চয় ইগু পাগল, বুঝছস নি? আর নাইলে আমার কাছেও ফুড়ি বিয়া দিলার, আমার বাপর কাছেও ফুড়ি বিয়া দিলার, বুঝোস না নি? না, না, কুনু পাগল মানুষে ইতা কইতো নায়। ই বালা মানুষ অউক। বালা মানুষ যুদি না অয়, তে কিতা ফুড়ি বিয়া দিলাইতো করি দামান খুঁজে নি আব্বা, আপনে কউক্কা। না গো মাই, দেইখ্যা তো পাগল মনো অইলো না। আমারে কইছে, আমার বুলে পছন্দ অইছে। আর ফুড়ির লগে মাতিয়া আমারে জানাইবো। পছন্দ অই গেছে না নি আব্বা? ও সীমা, তুমি আর ইনো থাকিয়া কিতা করতায়? তুমার জামাইও রাস্তা দেখিলাইছইন, তুমার শ্বশুরেও রাস্তা দেখিলাইছইন। তুমি আর ইনো কিতা কররায়? তুমি দেবদাসী, ইনো আর থাকিও না, তুমি তুমার পথ ধরিলাও। এই। আমি যাইরাম গি। আব্বায় বিয়া করতা তোরে কইছইন নি? আমি বিয়া করতাম তোরে কইছি নি? তুই যদি নিজর পাওয়ে নিজে কুড়াল মারস, তাইলে কিন্তু পরে দুষিস না। ই যেটা লাগাইছস তুই কিন্তু আমরার জিদ তুলিয়া দিলাইরে, আমার বাপরও জিদ তুলিয়া দিলাইরে, বাদে কিন্তু বিয়া হাছাউ করিলিমু। হ্যাঁ? ও, চুরার মন পুলিশ পুলিশ, মনে মনে অখানো, যে সীমা তো একটু বুঝলে তিন টুক কইবো, ইগুরে উসলাইলাই, তো বিয়া এখান করিলাইমু। ওটা কুনবায়দি গেছইন রে বা? ওটা আমার লগে মাতিয়া মনে হয় ওই যে বায় গেছিল, বায়দি গেছে আবার দেখছি। ওটারে ধরতে অইবো। ইতা আসলে গাউত আগুন লাগাইয়া গেছে গি, মানষর সংসারে সংসারে মাইর লাগাইয়া গেছে গি, বুঝছো নি? ওটারে ধরতে অইবো, ধরিয়া পিটতে অইবো। তুমি আর আচ্ছা আব্বা, আমারে এখান কথা কইনছাইন হে, আপনারে কুনবায়দি যে এরার ফুড়ি বিয়া দিত দামান মনো অইলো? হে, বুড়া মানুষ। আচ্ছা গো মাই, কিতা মাতছে না মাতছে, ইটা তো আমরা মনো ধরছি না, তুমিও মনো ধরো। আপনারও কোনো সমস্যা আছে চরিত্রের মাঝে? যাই তুমি বাড়ি, আমরা ওকে, আও। তুই কইয়া বাকরি তাই মোর, যা বাট, বাট। তোমারে আমি হলো নিয়া দেখ ভাই। ওই, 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 ওই। ও মাই, ও মাই, ও মাই, এরে, এরে, আমি কই, আমি কই। আমার একটা কথা হুনো রে গো মাই, তুমি তানরে মারিও না। কেনে মারাইলা? আমরার সংসারো আগুন লাগাইছে বেটায়। আমি তোমারে কইছি নি, আমি তোমার ফুড়ি বিয়া করতাম? আমার বাপে কইছে নি, তোমার ফুড়ি বিয়া করতাম? আমার জামাইরে কই বিয়া করাই দিত বেটায়? হি দুনিয়াতে বেটায় পাইছিল না। মাইরে গো। তোমার জামাইয়ে আমার সংসার ভাঙাত লাগি গেছে। মাই গো, আমার জামাই আসলে একজন মানসিক রোগী। কেনে? মানসিক রোগী অইতা কিতার লাগি? এ রে চাচি, ইতা কইয়া বাঁচাইতা পারতা নায়। কোন দিকে, কোন দিকে তোমার জামাই মানসিক রোগী? এ রে, ফুড়িন বিয়া দিতা পাররা না, বালা কথা। অইন্য বায় দিতে লাগে, বিয়াতি বেটাইন্তর লগে কেনে লগ লইয়া ইতা চাইরা? আর আমার সংসারখান ভাঙাইতা চাইরা। না রে পুত, আমি একবারে হাছা কথা কইরাম। তোমার চাচা নানি আসলেউ একজন মানসিক রোগী। আমার একটা ফুড়ি আছিল, তাইর বিয়া শাদী ঠিক অই গেছিল, দামানও আইছে। কইন্যা লইয়া যাওয়ার সময় নানি আমার ফুড়িগুতা রোড অ্যাক্সিডেন্টে মারা গেছে। মারা যাওয়ার পরেউ নানি তোমার চাচা অউলা প্রতিদিন সকালে হাজিয়া পাড়িয়া বারইয়া খালি দামান তুকাইন, আর আমি ফাই পিছে পিছে ডিউটি দেই। ও চাচি, আপনি ইতা কিতা হুনাইলা? চাচা আসলেউ মানসিক রোগী? ও আরে মাই। ইয়া আল্লাহ, তে তো আমরা ভুল করিলাইছি। কিতা কইবো? হয়, হয়। ইতা তোমারে কইছি না যে তুমি পাগল অইও না, পাগল অইও না, ইলা কোনো মানুষ নায় যে বিয়া, বিয়াতি হুনা বাদে। চাচি, আমার নানি বাইচ্চা কাইচ্চা সংসারো নাই, ইয়ার পর থাকি আমার ভিতরে একটা ডর যে আমার জামাইরে যদি কেউ বিয়া করাইলায়, অখান হুনার পর থাকি মাথা নষ্ট অই গেছে। মাফ করি দিলাইবা, আমরার ভুল অইছে আসলে। আচ্ছা রে মাই, মাফ করতাম কিতা? কুনুদিন হুনছো নি ফুড়ি ভাগনি কেউ বিয়াতি বেটার কাছে বিয়া দিতে? তো বুঝিলিতায়। আচ্ছা, আচ্ছা, ইয়া আছে, দামান্দ আছে, যতটা দামান্দ আছে আমার কাছে, আও, দামান্দ দেখিলিবায় আমার বাড়িত গিয়া, আর ইফতারও করিলিবায় অনো। হাছা? অয় হাছা, দামান আছে। ও কলেজর যে প্রফেসর আছে? আছে, আছে, আছে। এর লাখান অইতো না। এরে সুন্দর লাগে না। এর গেছে না, এর লাখান না, স্মার্ট আছে না, এখন লাখান। সাকিব খান, সালমান খানের লাখান। ওই, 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 ওই। আইও, আমরার ইফতার টাইম অই যায়। আচ্ছা, আইও, আইও। ইফতার, রুজা মানষর, উবাইও না বেশি।